अरे बाबा बिरयानी, ए बाबा बिरयानी, अरे सोबे करबे, तोरे बगियो में देखा सब बिन लइ जाता है महुआ, एक्को महुआ पउब्या होगा ना। का भा बेटवा, काहे इतना चिल्लात हा तू सुबेरे सुबेरे? अरे तोहरे बगियवा में सब जौन महुआ बिछावा रहा, सब बिन लेत है। तुमका कुछ पता है कि सोत हा खटिया बिछाए? जल्दी से जा, नहीं तो सब उठा लेगे है। एक कुरावन लगाए हैं, तो सब हिस्सा लगावे जात है। जितना तोहरे गाँव के तोहार विरोधी हैं, सब लइ जइहैं। अई, अई, जोखुआ नाहीं का हुआँ? जोखुआ का हम कहे रहे हैं कि चला जाए अउर आधा तिहावा जौन होए, ले लेहे, लेकिन सार बतावा, गबे नहीं बा। सही बोलत हा ना तू, झूठ तो नाहीं बोलत हा ना? जाए हुआँ अगर सारे मिले तो तोका मरबो करब हम। अरे बाबा, झूठ काहे बोलब हम? हमार कौन परी है तोसे झूठ बोलइ, तोका दौड़ाई? जा बगियवा में देखा कुरावन लाग है, अउर बटे वाला, हम बहुत गुप्त सूचना देत है तोका। ठीक है बेटवा, जात ही, देखित, अगर लाग होए त भाई इनका सारे क हम सही करित है। बगिया हमार, महुआ क पेड़ हमार, आ तोड़ लिहे, बिन लिहे ये सबे, बतावा। हर दाईं हम बीसन कुंतल महुआ बेचत रहे हैं, अबकी एक्को मिलबे न करी लागत है। ओका छोड़ा, लपसी के ताईं महुआ नहीं मिला वे हमका एको बार। हाँ, हाँ, जा जल्दी जा। अरे जल्दी जल्दी बाँट ले तू, नहीं तो वहीं आइ जइहैं बाबा, होइए गड़बड़ सब। अरे बाँट तू, तू ही जीजी, जल्दी से बाँटा चली हियां से, नहीं तो वहीं बाबा आइ जइहैं तो होइए गड़बड़। देखत यार, वाही दूध रखा बा, इतना महुआ बहुत है भैया, भर बहुत बा, अब जौन थोड़ा गिरे, ओका इहे बाबा बिन लीहैं। जौन तू जनी परपंच नाधे हा, तू बांटा हुए बाटे, अब हम दोनों ने भैया देब, सब महुआ ले लेब हम। कहत ही 4 घंटा होइ गए बैठे, लेकिन बाँट नहीं पावती है। अबही आइ है बाबा त होइ गई फिर लफड़ा, जानती है हमका देहे आकर रखवाई करता ही। अबही हमही बिनवा चुप्पे बिचवा लेते ही सब। एक नहीं समझती है। आवत है, जल्दी बाँट के चल भाग जल्दी से ये बिन उनके। हाँ, हाँ, बाँटत ही, बाँटत ही। देखा बाबा, हम कहत हैं ना, देख ले आँखी के सामने। ई जौन जोखुआ बहुत अबे ईमानदार बतावत रहा। देखा, से कहा कैसे काटत बा, कहा सब महुआ बिनवा लेत बा। इहे बैठ के हमका लागत करावत बा, चल के जल्दी देखा। अरे ये जोखू, का बताई तुमको, सारे नहीं के हम। अरे ये साला धोखेबाज, इतना बड़ा धोखेबाज निकला जोखुआ ई। चला शुरू कर जल्दी से, जल्दी जल्दी शुरू कर। हाँ, वहरी वाला तू ले ला, यहरी वाला हम, और यहरी आधा वाला जो बचत बाटे, ओमा तनी हिस्सा कइ लिया, ठीक है? नहीं तो भाई बाबा आ जइहैं तो हमका ठोकबो करिहैं, हमका जनते नहीं अभी केतना बड़ा कलाकार ही हम। हमका दे रहे हैं, हमका कहन जा रखवारी करे, हम आ गए, हम सब बिनवा लेते, कुछ जानू पइहैं। सही कहता, सही, एकदम सही कहता हो। बाबा कैसे जनिहैं, बहुत बढ़िया काम करता है, एकदम मारे यहाँ खूब महुआ बिने है। अबकी लागत है शराब के ठेका में तोहरे महुआ जाए। कौन है रे? पिछवा से बोलता है। अरे जोखू, पिछवा देखा, पिछवा। अरे, अरे गुरुजी, अरे कैसे आइ गए आप यहाँ? देखा सब महुआ बिनवा दे, देखा इकट्ठा करे रही आपके यहाँ रखावे ताईं, देखा हम सब बिनवा के रखा दे। अच्छा, सारे नहीं के, इतना बड़ा विश्वासघाती निकला तू। तू सारे, तोका हम पूरी बगिया सौंप दे रहे हैं, लेकिन तू बतावा, जानता है हम कितना देर से खड़ा ही है? त एक एक बात हम सुनत ही सब। जौन दुनिया के इनका बुलाए के बैठाए के बिनावत है, हिस्सा लगवावत है, सब हमका पता बाटे। आ तू हमका बेवकूफ ना समझा, ठीक है? तोका सारे नहीं के हम का बताई, हम तोका सारे डंडा से गोदा, तोका तुरंत लाल करेला वाला काम करे हा तू। देखा बाबा, हमार बात 100 परसेंट सही रही, हम सही एकदम एकदम मत, हम तहरे आए, हमका शंका भा कि जोखू कुछ गड़बड़ है, लेकिन हम नाम नहीं बताए। हम कहे बाबा चल के आँखी से देखे, तभे मनिहे ना, हम कहबे तो आ बाव कह के टरका दे दिया। अब देखा तोहरे सामने जोखू खेला करतेन तोहरे महुआ के। जोखुआ सारे, तू ई आंसू बहाए तोहरे हम पिघले वाला नहीं बाटी, नाकी रगड़बे सारे, तोका माफ ना करब हम। लेकिन तू बतावा, इतना बड़ा धोखेबाज निकले आई, कितना दिन से बिनत हा हमको नहीं पता है। एक एक महीना महुआ गिरत होइ गा है। अब एक अंदाजा हम लगाउब, और तोसे सारे सब वसूलब, तू है गाँव चट्टा, तोका हम भिखमंगा बना देबे, ठीक है? और आज के बाद से हमरे घरे आया ना, जौन सरिया के सफाई करावे, सारे दुधवा, दुधवा त हमार चुरा लेत होब्या तू। सही कहता बाबा, दुधवो तो है, रेल देत हुई है सब। अरे बाबा, हमका माफ कर दिया। अरे, हमसे गलती होइ गई, हम हाथ जोड़ के माफी मांगत ही, हमका माफ कर दिया। बहुत बड़ी गलती होइ गई, आज के बाद गलती ना होई। हे बाबा, हम सबे कुछ ना जाने। ए नहीं, ए नहीं, जोखू कहेन कि बाबा कहे हैं बिन ले जा। हाँ बाबा, ए नहीं जोखू हम भी ये कहें, कहें बाबा कहे है महुआ बिन के बेच ले जा, जो पैसा मिले हमको दे जा। ये जोखुआ सारे बेईमान, तोका सारे हम, इन्हन दोनों क बतावा, चूतिया बनाए, कै किलो महुआ तोहन देहे हैं, कुछ पता है? कै दिन से बिना दिया है? अब का बताई, 15 दिन से हम आवत ही। हमहू बाबा, 10-15 दिन से हमहू आवत ही, बस ओकरे पहिले ही जोखू जाने। पुत्तन बेटवा, ये जितना महुआ रखा बा, गाड़ी बुलावा, एक्का घोड़ी जौन मिल जाए, आ सब एका महुआ लदावा, आ लेके चला। एक गाड़ी मंगा लेहा जोखू घरे के ताईं, जोखू घरे में बखरे में जितना महुआ बिन के रखाए हैं, सब एका बुला के ले चला। बतावा, इतना बड़ा हम कारोबारी ही महुआ के, हमार इतना बीसन कुंटल महुआ हमार जात है, बतावा, अबकी महुआ नहीं पाए, ई सार जोखुआ सब चुरा लेत रहा। बतावा, का कीन जाए के सारे के? ठीक है बाबा, काम होइ जाए, एकदम निश्चिंत होइ के घरे चला। अब हम एका जोखू पोखू के लइके और महुआ भरवाइ के बोरा में, इन्हीं के लइके आवत ही घरे पे। चला पहुँचा आप। अरे, एके सारे जोखू के हम मुँह नाहीं देखा चाहित। तू आवा एका भर के लेके, अब हम पीछे मुड़ के देखब ना, ऐसा चाहे रोवे चाहे गावे, एका हम सीधे पंचायत मा मिलब, पंचायत मा। बाबा, हम सब घरे जाई? हाँ बाबा, घरे जाई, हमार सब कौन गलती है? पुत्तन बेटवा, कहे जाए इनका, लेडीज ही, मेहरारू ही, कहे जा घरे रहा अपने, हमका ये जोखुआ से मतलब है, एका जोख देब हम, एका जोख के तौल देब, ई होइ जाए एकदम से बिना बोझ के। चला ठीक है, फिर चलत ही हम, ठीक है, एका भरा के लेके आवा। ठीक है बाबा, ठीक है। का हो जोखू, खूब मजा कर्या। अब पता लागे, अब बाबा करीबी हम होइ गए, तू चला कन्नी काटा। बाबा का हम पटा लेब, तोका पता नहीं बा बाबा क कैसे पटाई जात है। हम गोड़ नाक रगड़ के मना लेब, कुछ होइ न पाए तो, तोका हम कइ देब बहरे। अबे जानता ना हम कितना कलाकार ही।